With a massive 20 to 50% off store-wide, including Manchester, home decor, fabric, sewing, craft, knitting yarn, party, curtains and blinds. Yes, that's 20 to 50% off store-wide. Sale on now. Spotlight, it's what you make it. Discount available in prices. See website for details. At AA Insurance, you could save $50 on new car insurance. And not only that, save $150 on new home and contents insurance. Just use promo code PROTECT. T's and C's apply. He's not working with Yeah? No, she's sore. But I can tell her about my neck. Oh yeah, what's up? To watch ourselves. Q your world, Q your bling, Q your home, and make it sing. For anything you want to do, Q's the card to see you through. 3 months, no interest, no payments on every standard purchase. Q Mastercard, the credit card with breathing space. At AA Insurance, you could save $50 on new car insurance. And not only that, save $150 on new home and contents insurance. Just use promo code PROTECT. T's and C's apply. Packages to Dreamland. Ia, te pehe nei fanatu ko hoa nei o te ki o te uhi e. E fatugina ne Noa, o nisi. Tauhaga e 1960. All this. What a fool, Jeff. I will say hi again. Since we were kids, growing up, runs in our family, really. Being out on the water is our paradise. If we lost that, I'd absolutely be gutted. Stop marine pests from spreading and ruining what you love. Keep your anchor, chain and gear clean. She doesn't dry the dishes well enough. Try Finish Rinse Aid. For two times better drying and cleaning plastic, improving shine and protecting glasses. Finish, the real life power. Ia, fai a ne, ia, e fai se tausiva. Fai aka la se vi pela ki te kau kola fakalogologo, mafai e loko tona kau kola. Ela mai isi kola mafai ko tala ina. Fai aka la te pese tela e sona. Pese kola mea. Ia, e se, Ia, me nei, me nei mea, ne higano. Higano. Ia, higano. Ne higano. Mai te kamu e sona. Pehea? Tena, papakē tena i o mua. Sorry, ko pe. Ia mai a ko fili ai. Ne ko na te pe sa mea. Te fea. Au fai te foku. Fai te foku. Ako te usu me tena. Lo kila. Fai aka la. Fai aka la. E ka ia te fai. A pati mo tala o tena ola e tau tia tia. E tu ko e tera. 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 Se no fai ko. A tera. Fakasekeseke o tata i a koe se kaliki e. Oi kona pa, se la mona, se la mea e. Ka tele mai ke tofoko i o kutua e. Oi na koe fai kaliki toku koe kai i taku ana kasi se puke ai. Fakasepesepe o tapai a koe se kaliki e. Oi kona pa, se la mona, se la mea e. Ka tele mai ke tofoko i o kutua e. Oi na koe fai Q your world, Q your ring, Q your home, and do your thing. For anything you want to do, Q's the card to see you through. Up to 50 months interest-free at selected retailers. Q Mastercard, the credit card with super stretch. Dettol. Spread the love, not the germs. Oi. That's it. Oh, why is it so loud right now? I don't know. I dropped it again. To the ground. Te tela? Tela o ki te taua. Tenei. Ko ke sai taua.